سوٗر گوم چانہِ گلی، نار زٔلیٖل اولو۔ آے ترٛٹھ وسان یا جِجیٖر تہِ، یا چھُنہٕ تٮ۪نٛگلٕے کُنہِ۔ کَرے ہیٚمِس آلو۔ فاتاے۔ او نو! اے فاتاے۔ اے فاتاے۔ ہاو۔ اے تر یوٗرۍ تر۔ اے کیٛاہ؟ وَلہٕ جلدی۔ اے فاتاے۔ اے فچے بکوچے فاتاے، یوٗرۍ تر فاتاے۔ اے تر یوٗرۍ۔ تر مےٚ تٮ۪نٛگُل۔ بہٕ چھُس وَنان کٔمِس اوس مےٚ تَمہِ دۄہ باگرِ آمُت۔ اے بھائی، او۔ اے کیٛاہ گوٚو ژےٚ؟ خاندَرے ژھٕنہِ تھا مٲرِتھ۔ اے خاندَرے ژھٕنہِ تھا مٲرِتھ ژٕ۔ اے ژےٚ بہٕ مٲرِتھ ژھٕنِتھ، ژٕ کیٛاہ کَرے یَتھ؟ ژٕ کیٛاہ بوزناوے گام؟ مےٚ چھِ پَے، ژےٚ چھُے بیٚکِس کٲنٛسہِ کَرُن۔ نہ کیٛاہ، ژےٚ بہٕ مٲرِتھ ژھٕنِتھ۔ نہ کیٛاہ، ژےٚ بہٕ وَٹہٕ ژھٕنِتھ یَتھ وَرَنڈَس پٮ۪ٹھ۔ اے، مےٚ چھِ پَے، یہِ چھُے ژےٚ بیٚکِس سۭتۍ کَرُن، تَوَے چھَکھ ژٕ مےٚ وَنان، بہٕ دِمَے نہٕ پراپرٹی پنٛنہِ منٛز اَکھ چیٖز تہِ۔ او، یہِ ژٕ ژھٕنَکھ نہٕ مٲرِتھ بُزرگ اِنسانَس۔ یہِ چھِ بیٛاکھ عاشق چھِنہ پیٛاران، چھِنہ؟ بیٛاکھ عاشق چھِ پیٛاران۔ پیٛاران، تِمنٕے سۭتۍ چھِنہ کَرُن۔ پراپرٹی منٛز دِمَے نہٕ یہِ تہِ۔ مالیُن ژَلہٕ ہَم۔ اے، اَنہِ مےٚ تٮ۪نٛگُل أنٛدرٕ، نیرِ وۄتھُن، اے۔ اے، اَنہِ تٮ۪نٛگُل۔ اَنہِ تٮ۪نٛگُل جلدی۔ اے فاتاے، وَٹٕس گٔے فاتاے۔ اے، گوٚیے سُہ مول، ہانٛگُل مول، وَٹٕس وَلَے جلدی۔ مےٚ گٔژھ تَمٲے ٹھیٖک۔ اے، دوٚپمَے مول کَتہِ حج؟ اے، اَصٕل ٲسۍ ہے، نَتہٕ کیٛاہ چھُس اَصلٕے چھُس۔ اے، بٕے ہے چھُس اَصٕل، بہٕ ہے سُہ مول قبرِ۔ دوٚپُن، مطلب، مَرُن چھُنہ ہر کٲنٛسہِ۔ آ، سُے۔ ہے، مےٚ وَن تہٕ ژٕ اَکھ کَتھ، ہُمن گُلٮ۪ن کیٛاہ گوٚمُت چھُ؟ یِمَن ہے چھُ دۄہَے کھسان، یِمن خانَس لوٚگمُت نار۔ ژےٚ کیٛاہ گوٚو؟ یِمَن ہے چھِ کورِ ییٖژ، ژےٚ چھِنہ پَیی، اَسہِ ہے پرٛژھ کانٛہہ أکِس نفرَس۔ اَسہِ تہِ پرٛژھ کانٛہہ؟ اَہَن، أڑِس او، کِنہٕ أکِس نفرَس۔ او، آز چھُ بَنیومُت نوٚوُے ٹرٛینٛڈا ییٚتہِ۔ ہُتھ ژےٚ کیٛاہ گوٚو؟ ژےٚ چھِنہ کوٗر، یو، تٔمِس چھِنہ ژےٚ کَرُن؟ ہے، مےٚ کَتہِ چھےٚ کوٗر؟ ہے، بہٕ چھُس وُنہِ اَنہوٗرُے۔ ہَے، ژےٚ کیٛاہ گوٚو؟ بہٕ کیٛاہ واتَے؟ ژٕ کیٛاہ واتھم؟ ژٕ چھَکھ ییٚتہِ نوکرٕنۍ۔ ہاے، وۄنۍ بہٕ ژَلَے مالیُن۔ ہے، ژٕ ہا ژَلَکھ مالیُن، مےٚ کَتہِ چھِ کوٗر؟ ہاے، ژٕ کیٛاہ وَنان؟ بہٕ کیٛاہ واتَے تیٚلہِ؟ اچھا، ژٕ چھَکھ مےٚ خانٛدارِنۍ، گوٚو مےٚ چھےٚ کوٗر؟ ہے، نہ، ژےٚ کَتہِ چھےٚ کوٗر؟ ژےٚ مےٚ وٕچھمُت، ژےٚ چھِنہٕ تٔمۍ سُنٛد بوٗٹ ژَلان۔ اچھا، ییٚمہِ ساتہٕ تَمہِ دۄہ بارہمولہ کَرے؟ آ، بارہمولہ۔ اچھا، ہے، ژےٚ ٹھیٖک۔ چھِنہٕ گۄڈٕ وَنان کانٛہہ بارہمولہ کَتہِ؟ تیٚلہِ؟ ہا، پُلوامہ۔ اچھا، پُلوامہِ کَرے، مےٚ کَتہِ چھِ وُنہِ یاد آو یاد؟ ہا، ژےٚ چھِنہٕ، ژٕ ییٚلہِ گوکھٕے تور، ژےٚ کیٛاہ چھِ یاد؟ ہے، وُنہِ ہے گوٚوُس بٔڑٕ تہٕ وۄنۍ کَتہِ چھَم پَے ہے آسان؟ دِ وَن ژٕ، ژےٚ پَیی چھے نہٕ۔ اَدَے وَلَے ٹھیٖک ہے چھُ، وُنہِ کیٛاہ کَرَس بہٕ؟ ہا، بہٕ بَناوٕ چاے کَپ، ہا؟ چاے کَپ بَناوکھ، نیر مےٚ جان۔ کَرَے تٔمِس فون، بہٕ اوسُس یی سَلچہِ پَگاہ۔ ہے، کیٛاہ کَتھٕے چھِ تٔمِس پرٛژھُن وۄنۍ یی تہِ سَلٕے؟ گوٚو، مےٚ چھِ سۄ کوٗر، ہا، جِگری خوٗن ہے چھِ مےٚ سۄ۔ ہے، لوٚگے تٔمِس نار، تٔمِس کورِ تہٕ تٔمِس کَتھ چھِ پرٛژھُن؟ وۄنۍ ژٕ کیٛاہ گٔیو؟ ہے، تٔمۍ کھۄتہٕ دِتہِ مےٚ یوٗرۍ، بہٕ اَنہٕ ہا تَمَے گٲڑۍ اَکھ۔ ہاے، ہاے، ژٕ ژٔلی أنٛدرَے، ہا، یہِ ژٔلی ژٕ أنٛدرَے تَموکھ۔ ہے، اَدَے بہٕ ہا چھُس دوٚدمُتٕے وُنہِ، وۄنۍ کوٗتاہ؟ بَناوِ چاے کَپ، بیٚیہِ کَرَے تٔمِس فون، مےٚ چھِنہٕ تَس أکیٛاہ، مےٚ أنۍ زِ ماز پَپَکا۔ ہے، نیرِ کیٛاہ اَنے بہٕ سُہ، ہے، کہِ گٔمٕژ چھَکھ دَربہٕ دَرے۔ ہے فاتاے بہٕ نیرے فاتاے۔ ہا، ژٕ چھِ کھٮ۪وان ییٚتہِ، ہا؟ ہے تھایہِ بہٕ نے گژھنہٕ وۄنۍ۔ ہو، چوب شیران تہِ نیران۔ ہے بہٕ نے گژھنہٕ وۄنۍ۔ ہو، تربہٕ دارِ نیران۔ ہے کیٛاہ چھَکھ ژٕ کَران؟ وَلہٕ بہٕ نِمَس بادام لِفاف۔ ہو، ژٕ چھِ کھٮ۪وان ییٚتہِ بیٚیہِ شیران تہِ چَپنہِ کھۄتھ۔ ہے وَلہٕ بہٕ نیرٕ، مےٚ وَن تہٕ ژٕ، مےٚ کوٚت چھُ گژھُن؟ ہو، ژےٚ چھِنہ پَیی، پُلووم دوٚپمَے نا آز۔ اَدٕ ہے تۄہہِ زَنیو أنٕس بہٕ خۄش کَرِ، ییٚلہِ تٔمِس کَتھ اوس عیٖد سال کَرُن؟ وۄنۍ درٛاکھ تٔمِس کِنہٕ ہے مےٚ کِہیٖنۍ اوترَے نہٕ کوٚر خانٛدر، وۄنۍ کَتھ اوس سُہ عیٖد سال کَرُن؟ ہے زَنیو لوگَس تاونَس۔ اے پانہٕ میانہِ، ژٕ وٕچھ، تھوٚکُس بہٕ یور کھسان کھسان۔ ژٕ وٕچھ، کَتہِ چھِ مےٚ ییٚمِس کورِ کوٚرمُت؟ شاید چھِ مےٚ تَمہِ دۄہ اوس نا گۄڈٕنی اَنہِ گوٚٹ، ییٚمہِ ساتہٕ مےٚ سۄ یور أنۍ۔ اے ژٕ وٕچھ، واللہ تھوٚکُس بہٕ، ژٕ وٕچھ، کَمرَس کٔرٕن مےٚ دَگ۔ آ، ییٚتٮ۪تھ چھُ کُس تام بِہِتھ، بہٕ دَپہٕ أمِس یِہوٚے گوٚوا پُلوام۔ گوٚبریا، مےٚ وَن تہٕ ژٕ، پُلوام چھا یِہوٚے؟ آ، آ۔ اے، ییٚتہِ چھِنہ سۄ رُخسانا لٔجمٕژ؟ بہٕ نہ حض زانَے سۄ۔ اے، گاندربلٕچ رُخسانا؟ ہے، گاندربل کَتہِ ہاو تہٕ بہٕ کَتہِ ہاو؟ ہے، وَن تہٕ وۄنۍ بَلایا لَگایو۔ أنۍ گلی منٛز ہاو چھِ۔ او گوٚبریا، کیٛاہ مےٚ وَن تہٕ ژٕ، تَتھ کیٛاہ ناو کالنی؟ ژےٚ ووٚن مےٚ نا أنۍ گلی ہاو چھِ ناو۔ ہے، تَتہِ چھا أنی یٲتۍ؟ تَتہِ ہاو چھِ أنی یٲتۍ۔ ہے، ژٕ ہا چھُکھ پانہٕ گوٚمُت اوٚن، او، ژٕ کھیٚوان چھُکھ، او، ژٕ ہاو پَتہٕ۔ او، ژٕ کھیٚوان گٔیو نیران یَپٲرۍ، او۔ ہے، آے بٲے، ہے لَڑکہٕ وَٹہٕ ہنا پھٕٹراے مال بٲے۔ یہِ کیٛاہ ہاو، یہِ اوسا اِنسان کِنہٕ کیٛاہ ہاو، توتہِ ہاو ناین پرٛو۔ ہے بٲے، یہِ اوسا اِنسان کِنہٕ حیوان اوس؟ ہے پانہٕ میٛانہِ، ییٚتہِ چھےٚ کَمٕے گرم، وۄنۍ لاگے بہٕ پانہٕ ٹوٗپۍ، أتھۍ پٮ۪ٹھ ٲس مےٚ تھٲومٕژ یہِ ٹوٗپۍ تُلِتھ۔ وۄنۍ گوٚژھ بہٕ باسُن مولوی، تَلہٕ چھُس بہٕ ژوٗر۔ مےٚ گوٚژھ، او نو! ٹٮ۪نشن، بہٕ چھُس تَلہٕ ژوٗر، شاید ووتُس بہٕ۔ وَنے وۄنۍ ییٚمِس۔ گوٚبریا، مےٚ وَن تہٕ ژٕ، رُخسانا کَتہِ بسان؟ آ، سُہ رَٹہِ یہِ مکان۔ یہِ مکان چھا؟ آ۔ اَدٕ سا، میون خۄداے تھٲونے صحت و سلامت۔ اوہو، مکانا کیٛاہ چھُ یِمَن؟ میٛانہِ مکان چھُ یِمن اَصٕل۔ گٲڑیا وٲڑیا چھِ ییٚتٮ۪ن، وۄنۍ دِمَے بہٕ اَندَر کُن نظرا۔ السلام علیکم۔ وۄنۍ پیٚیہِ یورٕ اکھ وٕچھتھ موت۔ اے، بس ہے، بیٚیہِ وۄتھ کھٮ۪وان، ہا؟ بابا، بہٕ چھُس بیٚیہِ چھُنہٕ وٕچھان۔ اِنسان وٕچھِ، بہٕ چھُس وٕچھمُتٕے۔ وٕچھان کَتہِ ییٚلہِ نہٕ یہِ یِوٲنی چھُ تہٕ۔ اَدٕ کیٛاہ؟ توبہ کَرَے، ووٚن مےٚ یہِ زُو پَنُن۔ ہے نا، نا، تَنہٕ نہٕ زانٛہہ تہٕ آز۔ اے، یہِ ہسا چھِ خاص ماجہِ ہِنٛز رانٛٹَس گٔمٕژ، یہِ چھِنہ ہے مےٚ بٔڑۍ بَب، یہِ چھِنہ مےٚ بٔڑۍ بَب۔ تَنہٕ چھُنہٕ یہِ زانٛہہ آمُت، آز آو وۄنۍ۔ بہٕ کیٛاہ کَرٕ؟ ہے، مےٚ نَے چھِنہٕ آسان کینٛہہ، ژےٚ چھےٚ نا پَے، بہٕ اوسا روٗسَس سۭتۍ گوٚمُت جنٛگ لَڑنہِ۔ آ، اَسہِ چھُ پَتہ۔ ہے، ژٕ وَن تہٕ مےٚ اَکھ کَتھ، ماجہِ ووٚنے ترٛیٚیمہِ کھسو سالَس، ترٛیٚیمہِ چھُ سالَس، خاص کینٛہہ چھُنہٕ، توتہِ کھیٚیِو ہاکہٕ، بیٚیہِ کھیٚیِو مُجہِ ژیوٚٹ۔ أسۍ یِمو نہٕ کینٛہہ، تٔمِس تھٲیزِ ؤنِتھ، أسۍ یِمو نہٕ، ووٚنوے نہٕ کینٛہہ۔ ہے، ژےٚ کیٛاہ کینٛہہ بَنٲیِتھ ژےٚ نہٕ سُہ مول؟ ہے، لاسٹ لَٹہِ چھِ وَنان، یُن چھُوے کِنہٕ؟ نہ، اَسہِ چھُے نہٕ یُن کینٛہہ۔ ہے، تۄہہِ سا چھُوے۔ مےٚ چھُ واپَس لایان۔ ہے، کَتھ کَتھ؟ ہے، کیٛاہ چھُ؟ ہے، نہ، وَٹا، ہے، یہِ سا، ہے، تۄہہِ چھُو باسان، بہٕ کَرٕ زیادٕ، بہٕ بَنٲیِتھ ژےٚ نہٕ سُہ مول کینٛہہ۔ ہے، بہٕ کَرٕ زیادٕ۔ ہے، بوز ہے، بہٕ چھُسے نہٕ سُہ مول وول کینٛہہ۔ اگر یُن ٲسی تہٕ یہِ۔ بہٕ تہِ چھَسے نہٕ سۄ کوٗر ووٗر کینٛہہ، أسۍ یِمو نہٕ کینٛہہ۔ ہے، اَدٕ ہے، مےٚ چھِ مجبوٗری، ہے، بیٚیہِ ہسا ژٕ تہِ یہِ۔ بیٚیہِ ہسا یہِ ژٕ تہِ یہِ۔ ہے، یہِ زورٕ ترٛاوان اَصٕل۔ ہے، نیرِ ژَلہِ۔ ہے، مالہِ ژَلان۔ ہے، ییٚمِس نہٕ، یہِ کُس چھُ؟ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ ہے، بس ہے۔ ژٕ چھُکھا ٹھیٖکٕے؟ توبہ کَرَے۔ ہے، کیٛاہ گوٚو ژےٚ رانٛٹسٕے؟ ژٕ چھَکھ ماجہِ ہِنٛدۍ پٲٹھۍ رانٛٹَس؟